हाँ काकी सा, आओ, आओ। लाड़ी, ताके सेव काढ़ा को झारो है जो दई दो, राखी की जो सेव काढ़ी ला माके। काओ काकी, घणा उतावरा साल्या नी, हाल तो राखी नरा दन है, ने अबार ती का सेव काढ़ा लाग्या, कई बात है? अरे लाड़ी, कई है के राखी के टेम पे झारा नवरा नी रे, तो पेला ती काढ़ी ने मेली ला, जो पड़ी रेगा, कई वगड़े ने करे ने कई कोनी ने, राखी बे काम में ही जा, खवई जा। हाँ काकी, काम तो खुटाणो ही है, ने माके कानी तुम्ही काढ़ लांगा बे एक दिन बाद। तो ठीक काढ़ लीजो, जो खुटे काम अगो, राखी के दिन पाटिया नी देनी पड़ेगा। हाँ, और बताओ, राखी की तैयारी वई गी ताके सब? हाँ, वई तो गी, पर ये थोड़ा सेव ने फराफरी काढ़ना रई गया खाली। मने इन छोरा का पप्पा ही मोकल्या आज, बेन बेटा के वेश नी ल्यागा आज, यो काम तो खुटे। हाउ लाड़ी, लाना पड़े वेश, नी तो 12 महीना को तो त्योहार है, ने बापड़ी बेन बेटा कई मांगे आखो साल, अतरोक तो करनो पड़े न काओ। जदी कई काकी सा, बेन बेटा को तो धर्म लागे जो करनो पड़े सब। अतरोक तो करनो पड़े नानी, माके वो मासा के वेश लानो, पेलर के नी लवानो जो, एस तो करनो पड़ेगा। हाँ काकी, पर एस तो राखी नी जणे री, पेला का मनका की राखी तो एक एक महीना पेला की जणावा लाग जाती। हाय नानी, हासी की तने, अबे तो दन ही नी जणावे, ने पेला की राख्या में तो एक एक महीना पेला की बेन बेटा घर आती, जो घर आको हरो भरो रेतो, ने सब दांत काढ़ी ने रेता, ने गणो मजो आतो पेला तो। हाची की रो काकी सा ती। और तू मोए झारो दई देजो, मु मारे सेव काढ़ी ने दई दूंगा तो काले। काकी सा, झारो तो संगीता के सोरो आयो तो जो लई गयो बाहर, थी हांज का लई लीजो, हांज का दई देगा वी। वा नानी, फिर आज का हूँ, है नी? हो काकी सा, सांज का मला। दर्शकों, राखी वे झारा झारी मत मांगता, पर जो अबारी सेव काढ़ लीजो, एक दी ने लाइक सब्सक्राइब कर दीजो वीडियो है, ने राखी बके मना